Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nav-awr sardawq ghov ni. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, Artsuiv laer kur-eu ma. Arjeuq arca nar khawf Maqyeuf. Ngar mawq tiqnan mawq tiqkhof-anr daefle-awr, nymq-mr Maersawlaw Tafma Gawqjawq Aqkaq pu-anr jawr-eu ma. Ngar paeq yawqjir dawqtawvluf khof ghaq jawr-eu ma. Maernmr oeq ghaq jawr-awr, oeq ghaq lafkhoer ngar ardov dov shaq ghaq ma. Ngaq-euq daefzir-anr nae tafler-awr, Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, aqjox-aer daef-awr aqjox-aer Miqyaer-anr yatanq puq-eu garkawv sarkir kamq-awr bi gaq mawf mya. Dzeurlaf ngae, nga paeqyaq Maqmuiq-anr jawr-awr, 12 khof byan ngae, Taimeuq-anr jawr le-euq ma. Khoernar, ngar 15 khof byanlar nar, nga paeqyaq Kalizaq geufle jir-euq ma. Ngar Kalizaq par geufle law hawr-eu khawfni, tsawrmyanr taef-aer pi-awr daef-eu mirnae, aqdzawq aqjox dzawq-awr aqjox-aer daef ngaq laer aernar, yapi khawf dawr, jirbaq khawf dawr, yahawq khawf dawr, kav khawf suv-euq mirnae, ngaq-euq daefzir-anr tiq ghaq-iq maqhaw nanr-a. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, saqlaq tiq ghaq aer-eu, Artsuiv-or, tsawrhaq tiq ghaq-iq nawq-anr maqhaw nanr lawkhawf, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer aer-euq dawq khoer dawq-anr yagaq ngae, ngaq nuima-anr ga anr le-awr ngar irkanr uq ir-awr sharnoeq ir-euq ma. Khoernar, ngar 20 byanlar ngae, Yeqsur Kali-anr hageuf lar-awq laer ghaq bif ngae, ngar noeqtsaev-awr Yeqsur Kali-anr hageuf-euq ma. 22 khof byanlar nar, Jarlif jawr-ir mawf-eu nuima anrlar-awr, 1 khof aerghaqni laeqhmq-awr, 23 khof byanlar nar, Yaerdawq Khawqnymr laer kur gar ngar Jarlif jawr-ir-euq ma. Khoernar, Jarlif jawrluf-eu smrkhof tiq khof-anr ngaqda heulof-aer aer mae. Aqli-or, taqpar jawr laer aernaeq laf ngae, ngaq-anr ghawqshaq shaq-aer ghae-ir-euq mya. Aerkhawf, Miqyaer heulof-aer aernaeq laf mae. Aqli-or, taqnoeq shaq laer aernaeq laf ngae, smr jeq shar-euq ma. Smr jeq shar-awr, shar-euq lof-aer pyeufler jir-awr, Yaerdawq Khawqnymr-anr 3 khof jawr jir-awr, oeqkhof tiq khof-anr Saerma kaq laer kur gar mr jawr jawr jir-awr, nymq-mr Saerma kaq-anr saqlaq geuf-awr sheuqghae luf ma. Aerkhawf, Saerma kaq-anr saqlaq geuf-awr sheuqghae luf-eu maqawq nya. Aqjeq mirnae aernar, garma khawf yawshaq mirnae, mirtsaq khawf yawpyeuf laer ghae mirnae, hawr-eu gar toeq, gardav, garnguq gardiv mirnae yawshaq mya. Hawr-eu largawv ircaev khoerkhawf ni, tiqpov-aq nar, largawv huiqle ngae, buqdzaq gar khawf keuv-ir mya. Uqyaer khawf yawkhav yaer ngae yanoeq shaq-awr nae khanqlanr mya. Aerkhawf, Miqyaer ngaq nae jawr-awr nae sheuqghae luf mirnae noeqtmq mya, laqkhaq caer mya. Aqjox-aer parya shaq-awr, aqjox-aer parya pyeuf law hawr khawf ni, Miqyaer ngaq nuima lafkhoer jawrluf mae laer sheuqghae lafkhoer, noeqtmq lafkhoer laqkhaq caer mya. Ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf mya. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlaf ngae ngaq-euq daefzir tsawrhaq tiq ghaq-iq ngaq-anr maqhaw nanr maqzmq nanr law khawf ni, Miqyaer ngaq-anr zmq nanr-awr, Miqyaer ngaq-anr parnaeq laf-euq mirnae, ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf mya. Aqcawq-anr khawf guiqlanq pyeuf nya lar, aqcawq maeqshi khawf ngaeq nya tmr nya lar, aqma aqda khawf ghawqshaq gaq-eu siqnya lar, Miqyaer-anr gaq-eu khawf siqnya lar-euq mirnae, Miqyaer lafkhoer ngar laqkhaq caer-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma, ngamaf garmanr kaq gar jawr nae, garma yawshaq shaq gar jawrjawr-aer, saqlaq saqma maqjawr ni, tiq ghaq-iq maeq-eu tsov maqjawr ni, ngamaf heulof jawrjawr shaq-eu gar khawf ni, Aqda Miqyaer sheuqghae-awr nae ngamaf Saerma kaq pu lafkhoer, ngamaf-euq saqlaq Artsuiv oe-awr nae ngamaf-anr ghaq bif bif-aer ngamaf-anr guiqlanq sharcaw naeqle-euq mirnae, guiqlanq huiqma, Aqda Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-euq ma. Saqlaq Artsuiv-aq yawr hawq ni guiqlanq huiqma lawr. Teumirnae yawqha zaq lof-aer cur-awr nae, aqjeq dzaq jav-awq tiq ghaq lof dzaq dawr, aqjeq geuf jav-awq tiq ghaq lof geuf-awr nae, tiq ghaq lof daef davlef ma laer, noeqtsaev taq nae saqlaq yawr hawq ni guiqlanq huiqma laer, saqlaq Artsuiv-aq yawr hawq guiqlanq huiqma laer, teumirnae heulof-aer khof mawf mir-a lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq heulof-aer bif mawf mir-a. Miqyaer gar mr-eu aqjox-aer yashaq-awr aqjox-aer yapyeuf law hawr khawfni, Miqyaer nae kur-euq tersar narhaq-awr nae mr-eu taf nar-aq pyeufler mae laer heulof-aer jan ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui maqdaq coer gar bidaq ma laer Miqyaer maqaer taq-a. Teumirnae maeqshi paw le ngae, laqkhaq caer caer laqkhaq caer tavni bimr mawf mir-a. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-ur.